Ki nongïalam ka Green Tech Foundation, GTF, ki dang ïakhih haduh mynta, hynrei na ka liang ka sorkar ka plie ïa ka jingkhang na ka bynta ka jingïakren pynbeit. Ïa kane la pynpaw da u Symbud Myntri Rangbah ka Jylla, Bah Prestone Tynsong, haba kren ha ka jingïalang plie bad buh mawnongrim ïa ki skhim pynroi bapher bapher ha ka jingïalang kaba la long ha ka shnong Wahiajer ha ka 18 tarik Ïaïong. Ngim lah ban khang, ngim lah ban pynbor, ban ngan ïai ban ong ba ka sorkar ka plie ïa ka jingkhang na ka bynta ka jingïakren pynbeit, ong u Bah Prestone. Haba pynshai halor ka jingshah kynnoh ba ka sorkar ka tlot ban teh lakam ïa ka shongsuk shongsaiñ, bad ruh halor ka jingkynnoh ba ka sorkar kan die ïa ki jaka puta, u Bah Prestone u la pynshai da kaba ong, ngan ïathuh ïa phi, kato ka projek kaba jia mynta, baroh phi la ïatip lut, ka dei ha ka jaka sorkar. Hynrei lada don kano kano ka jingthut ka jingwit, ngi long kiba kloi ban pynshai. U la ong ruh ba ïa ka MOU ym dei ba la ïasaiñ rieh, ka MOU ka don hapoh ka website. Ki kyndon thik pa thik ki la don, la ong u Bah Prestone, bad bynrap ba ïa ki kot ki sla khamtam eh katkum ka juk mynta, yn ym lah ban lehkai. U la khot ruh ka jingïatreilang jong baroh ki nongshong shnong ka jylla, namar ha ki katto katne tylli ki snem ka Meghalaya kan dei kawei na ki jylla kaba ki tourist, ym tang napoh ri India, hynrei na kylleng sawdong ka pyrthei kin ïeit ban wan ban pynlut ïa ki sngi shuti ki jong ki hapoh ka jylla. Katba na ka liang u Symbud Myntri Rangbah ka Jylla, Bah Sniawbhalang Dhar, u la ong, ki don kiba shah thngan na ka bynta ka roi ka par, bad ki don ruh kiba shah thngan ban pyrshah ïa ka roi ka par, bad kane hi ka dei ka rukom jong ka synshar paidbah ne democracy. Kani to ki kam ka sorkar, nadooh ka road department, nadooh ka tourism department, ka PHE department, tar tar, da ki phaw hajar klur wan da ka sorkar. Te ym kam duh pynche. Kam ong Bah Paul Nongshyrman jong ngi, ki wa klam na klam beiñ, i ko kreh bang kreh. Ïoh ba kane em, man ko shah thngan le u beh ka development, kam ni te le ka buan ni. Nga da bong sar kon da, da beh ka da ra ka sa je ni, u pdien u ro je. Em u shah thngan ne mynta ko development, em u shah thngan ne mynta u beh development, kam ni te le ni te, kam no ni. And that is democracy. That is democracy. Hynrei sngewsarong ni em lang waroh ni. Kwah u share happiness, a part of happiness, ha ka constituency ka yong nga. Hynrei u Deputy Minister hum ju niaw chiliang. Wa pa waroh kin du pau sik, du pau constituency. Spread all across. Malai bichawas ka silak rau man katai. Waroh sduk ra asok tmei bai. Lait ni surok poi sik health sector, lait ni health sector poi sik tourism sector, lait ni tourism sector poi sik water sector, man ka wit ka department ko niaw chiliang ni. Distribute ni ka budget in such a manner wong to mem underestimate ni ka wan wan department. Nei tei da u yu bujan ki tourism ka man man swa. Hai por bong wan ka MDA government. Ka tourism department nga ong ïa phi, kum ju em budget tang 20 klur la. Hynrei lo wan ka MDA government in power, minimum di hajar klur man u snem bai. Te da sngewthuh ïa phi, ïa ju jubab Chief Minister na ki por, almost every budget in his budget's reply. Haw arja kat pra ka budget ïa ngonang khyndai hajar klur, kat ka man within a span of 8 years. Da pau ka chak le pau arja klur tam hawa aneng. Ile man ngam da to, wa man ka sorkar wa kreh. Kini ko tin ni ka sorkar, kini ko blame ni ki politician, kini ko blame ni ka officer. Im ju yo pori at ni te. Ni ba i bun kanu kreh bhai ka state pyong. Kamung ka sorkar wa kreh ong bi kamung dong ko chak kalam. Lada kwah bu ïoh ka sorkar, kum nang du kynnoh da ka sorkar thiah si do ni, to nang to na. Lada ïoh pynai ki politician ka sorkar, kum kre ïoh kynnoh bi. Isi lem tip, i ba lem tip. Te kat u kam te, u won won u deng u bun sok dang du kwah u tynru. Te i ka ka man sa tynru se ka mi ka bun sok ini. Ha kawei ka sngi nga dang ai ïa ka press conference. Nga dang kren ïa ki press. Nga ong ngi donkam ban ïa husiar. Ngi donkam ïa kata ka jingpyrshah. Kam lei lei, ngi pdiang sngewbha. Tangba ha phi pyrshah sngewbha, ngin ïakren na kami. Ngin ïa pynbeit, mano ba biang, mano ba biang. Ngi dei tang ki briew, wat ong ba u Bah Prestone ne u Bah Sniawbha um don shuh ka jingkumbakla. Ngi ïa don. Tangba ka shong ka jingïakren ba ngin ïa pynbeit. Bad nga ong ïa phi, don kiba ong ïa ngi ba ka sorkar MDA 1 and 2 ka tlot palat ban teh lakam ïa ka law and order. Bun kiba ong kumta. Ei bah, balei phim leh noh kumta, balei phim leh, balei phim leh kumta. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, u CM, ma nga bad u Bah Sniawbha, ngi ong em, ngi dei ban long kiba jai jai. Ngi dei ki nongïalam. Ngin pdiang ban ïakren. Bad ngi kwah ba ki paidbah jong ka jylla jong ngi kin da sngewthuh da kaba shai kdar haba ngi leh ïa kano kano ka kam. Haduh mynta ngi ïohi ki don ki samla, ki Green Tech Foundation, haduh mynta ki dang bteng ïa ka jingïakhih. Ngam lah ban khang bad ngim lah ruh ban pynbor. Hynrei na ka liang jong ka sorkar kaba ngi don ban ong, nga ïa repeat, ka jingkhang jong ngi ka plie na ka bynta ba ngin ïakren. Namar mynta mih sa kiwei kiwei ki jingkynnoh kiba laiphew jait, kiba laiphew skit. Ban ong ba ka sorkar imat ka mut ban die ïa ka jaka ka puta. Ngan ïathuh ïa phi, kato ka projek kaba jia mynta, baroh phi la tip lut, ka dei ha ka jaka sorkar. Te hynrei lada don kano kano ka jingthut, ka jingwit, ngi long kiba kloi ban pynshai. Ka MOU ym dei ngi sign rieh. Ka MOU ka don napoh ka website ruh. Ki kyndon thik pa thik ki la don. Ba nga ong ïa phi ba ïa ki kot ki sla katkum ka juk mynta khap tam leh, ngin ym lah ban ïalehkai. Te nga kwah ban khot ha kane ka por ïa baroh ki nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi, to ngin ïatrei lang. Ngin peit nangne sa katto katne tylli ki snem ba ka Meghalaya jong ngi, ka Shillong jong ngi, kan dei kawei na ka jylla kaba ki tourist ym tang napoh ri India, hynrei na kylleng sawdong ka pyrthei kin ïeit ban wan ban pynlut ïa ki holidays ki jong ki hangne hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi.